Ju ju bhei bon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te jikke jikke guri dinun hada jadon noi, sikke gurine amar Biju bo jadi gurine hai hure ejer. Te sikke gurine ami se pher nuo nuo gan mane release odon. Te ei video bo mui review dongotte olode ikko gan agede, se gano olode Ekka Guri Sagi Silung. Te channel o nangan olode Thega Production. Te teaser an se sai mui sagi silunge, ganno ibe item song, na romantic obo, na mane onyo ekkan slow sad song. Ibe olode puro item song. Te desi style ot dekkong mile une dibe mile, mane hanji dali dedon, mot hanji dali dedon, thik age? Te ibe olode gan, hintu tomare request, mui onurot, mui personally tomare mui encourage no gorim. Tumi mot hanji hene he Bijut indi undi deng gotta, mane harap ham gotta, siyani mui honodin tomare no hom. Je nahi mane ekka hi agon hebar mane ekka ekka hiyo, hono osubida noi, Biju ekka enjoy goccho. But tumi make sure that mane tumi limit ot theba, control ot theba, manjore udo jabada hissu no hoba, hissu mane deng teng no guriba. Te ei ganot di jora casting gocchon, actor un olake dangu Keram Chakma ar dangu Kiran Chakma. Tar poredi mile un olake dangubi Maya Chakma aro dangubi Suma Chakma. Ganno giye de aro compose gocche de olode, tar mane goja de de olode dangu Sunil Angu, tar poredi gitto likke olode dangu Sujoy Chakma, tar poredi music mastering, mixing gocche de olode dangu Totcham Chakma, ar studio bo nangan olode Sakyu Studio. To producer bo olode dangu Pushparaton Chakma, makeup, choreography ar cameraman se screen ot tumi degor. Te je nahi ebo song ei teaser an no sai, tumi hamakkai gurinei seyo goi, tomare onurot, tara teaser an ama link an ei video description ot di dim. Jo dawa dawa jene je mane ekka Biju gulo dogoi, tumi mane digital Biju gulo dogoi, thik age? Durot durot te ami bekkune hone hudu age honor patta nei. Te ekkune ole digital jamana, se digital tumi Biju gulo ekka dogoi, tarare subscribe gurinei, tarare help gurinei dogoi. Te aro ei video bo idur, te tumi jodi gom pode oi, ei video bo ekkana like, comment, share guri do. Ar jodi first time jodi tumi iccho de oi, tale ole description ot mui di dong se mane, hoibo mui review baneyong, hoibo mane nuo nuo ganor mui update dong, nuo nuo gan etton guri mui photo ekkan guri dong, tar poredi mui sobo biography video baneyong, tar poredi se bada mo personal life mui je travel gotton siyani tumi sei pariba, jiyan mone tumi siyan sei pariba, bekkunotte mane bek anglo hono soman noi, senotte mui different different content anibar sang tomaidu, tumi jodi gom pode oi, hamakkai gurinei ekkana tomare hujuli ekka channel o subscribe guri do. Bhei bon lok, e full video bo release obode olode 10 April ot. Ta hamakkai gurinei bacche thiyo, aro channel je nahi subscribe no goro, hamakkai guri subscribe goro goi. Te tar poredi hoi dong, e ganno hintu OTT platform release obo. Tar mane tumi Facebook, Instagram ot reels banei pariba, Spotify, Apple Music, Amazon Music, YouTube Music, Gaana.com, Hungama, JioSaavn, seni bekkani available thebo, tumi seni suni pariba. Te bhei bon lok, tomaidu ekka mor onurot, mui channel lo ekkana check guri silunge, mor analytics ekka check guri silunge data. 81% manye more video un san, hintu tara subscribe no goron. Tumi so screen ot degangor. Te whereas bana 18% mane more subscribe gocchon. Te sikke no gocchon na. At least ekka subscribe guri dile hono osubide noi do. Thik age? Tomatte ole hissu no obo, hintu motte ekkana mane sangadik gurine help obo.